K'aleen taq was taq nichaaq' aj Poqomchi', k'aleen taq aj Tukuruu, aj Tamahun, aj Chib'aatz', aj Munchuh, aj Chi'chooh, aj Chikaman, aha' pa' tikan taq was taq nichaaq' aj Poqomchi'. Qas qachaaq' qiib', maje', qojq'orik pan qaq'orb'al Poqomchi'. Yu'naak aj re' inwaaj k'utajinik taq awuuk' chi riij taqe chi wo' jariik kikanaa' cho qeh taqe qamaam, chi wo' jariik kiq'or cho qeh taqe qak'een. Xi'ooj chik, ma' kikan ta chik quuk', re' la' kikanaam cho loq qeh taqe no'jb'al. Re' no'jb'al wilik pe noq nsahchik, ma' qa'n ta chik, ru'um noq ma' q'orooj ta na chik qeh, maje', k'isiin sinoq no'jb'al. Najtir noq nqa'n qawa' reh qixq'eeq chi riij i ch'ich'un, nqasutej qiib' qojtz'uhnik re' ajab'ees eh re' tuutb'ees. Ar nqa'n qawa'. Eh ar aj re' nkiq'or i jaaw, chi xa'n een, chi xak'ul een, chi xawil een, eh ntohq'ik aj re' i q'orik, maje', k'uhb'alinik. Re're' i nki'n taqe qajaaw najtir. 60 na cho haab' yu'naak, konb'aan. Je' re' xib'an cho i wajaaw, nutuut, kiruq'o'reej, kiriq'il q'il wo' hoq chi riij taqe chi jariik wo' nqa'n cho loq pan qak'uniil, maje'. Ru'um aj re' noq najtir nkiq'or qajaaw, chak'ale'neej i tuut mi xak'ul pan b'eeh, chak'ale'neej i jaaw, chak'ale'neej taq awiib'. Ru'um noq re're' i no'jb'al kib'ehsaj cho loq najtir. Najtir re' taqe ko ak'un noq nkik'ul jeno' ajab'ees on tuutb'ees pan b'eeh, nkiq'or: k'aleen tuut, k'aleen jaaw. Re're' najtir, je' wo' taqe jaaw na wo' kichaq'weem i k'alenenik re' nb'an keh, maje'. Ru'um aj re' najtir tiq'e' holohik cho loq i k'acharik, maje', nkiloq'ej kiib' taqe qas qachaaq'. Najtir mi xaqahsaj riloq'il jeno' tuutb'ees on jeno' ajab'ees, nariq'or i jaaw: chaloq'ej i tuut, chaloq'ej i jaaw. Mi xab'aj jeno' tuut on jeno' jaaw, yohb'al netiriq'oqej. Eh re' q'ooq re're' k'axik nqak'ul wo' pan qak'achariik, ma' re' ta na chiwach i hoob' haab', 10 haab' on junaq haab', q'uun na chik ma' qeht'al taj re' qak'achariik wo' nq'orik qeh, maje'. Noq wilkooj wach cho kaab' eh xa ti' chik nqa'n, ketel qawach, re' ma' qeht'al ta chi wo' jariik qa'nam, maje'. Eh yu'naak wilik noq tokoom i kapew-b'al. Ar re're' war. Wilik pe noq ma' re' ta war taq was nichaaq'. Re're' wilik pe noq k'ooq nqak'ul, maje'. Ru'um aj re' hoj q'ajool chi nqaloq'ej taqe qas qachaaq' chi qunchelal, chi k'isiin, chi ak'un, chi ixq'un, chi q'ahxoq, k'ijool, jaaw, chi qunchelal hoj looq', maje'. Ru'um aj re' najtir nkiq'or re're' xtik'uhb'alinik najtir: chaloq'ej taqe jaaw, chak'aleneej taqe jaaw i tuut, maje'. Re' okik najtir nk'uh pa nik'ux noq ko hin cho ak'un, 60 cho haab' yu'naak. Jeno' jaaw wi nokik pan paat, naresam ripuneet, narixukaab' je riib' yejaal paat. Eh re' naritioxem reh i qajaaw i riponik pan paat, maje'? Eh noq nelik cho loq, je' wo' chik re'. Hat ma' naht chik qilom re', was taq nichaaq', re' la' ajwal wach chi ne nqaq'or wo' chik keh taqe qak'uun qixq'uun reh chi ne nkinab'eej, ne wo' nqa'n i hoj chi kiwach taqe keh reh chi wo' re' keh ne wo' chik nki'n i no'jb'al i holohik b'anooj cho loq najtir.